Jiwasampi sarantakipuniñäni Bolivia TV uñtiri marka markachirinaka. Aka alwanxa mä jilatawa purt'aniraki. Kunatixa jutiri 19 uru aka agosto, llump'aqa phaxsinkasinxa. Kawkïri markachirinakatixa ayllunakana, suyunakana, ch'uqi yapuchapki, ch'uqi satapki jupanakaru, kunaymani amtanak tuqi yanapäwi yatichäwiw utjani, sasinaw jupaxa saraki uka tuqitwa jumanakaru marka markachirinaka jawillt'awayapxätam, yatiyawayapxarakïtam. Jiwasampi jikxatasiwa aka alwana jilata Moisés Arzuri, jupaxa ingeniero ukhama yatxatt'atarakiw jupampiwa, uka tuqitxa aruskipt'awayarakiñäni. Ukhamax jank'akipuni jupampi arut'asiñäni. Jilata Moisés, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, arutasiñäni marka markachirinakampi, yapumpi, uywampi sarnaqiri jila kullakanakampi. Walikiwa mä aruntäwi taqi markachirinakaru, jilatas kullakas mä ch'uruntäwi jumanakataki, aka alwana mä aruntäwi jilata. Ukhampuniskiwa jilata Moisés, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, sasina juparusa mayampi katuqt'añäni. Ukhamaxa, Seminario Taller de Manejo Tecnificado de Cultivo de Papa, uka yatichäwiw utjani sasinaw jupax saraki uka tuqita, jichhaxa qhanañcht'awayañäni jilata Moisés, kunamtampis wakt'ayasiwayi aka yatichäwinakaxa. Walikiwa, nanakaxa yanapt'apxtwa jilata markachirinakaru. Akaxa yatiqt'awatarakiwa akax carrera ingeniería agronómica, ¿no? Yatiqt'awata, ukat jilatas kullakanakaruxa, aymar parlasirinakaruxa, wakisiwa mask'ita yaticht'aña, inasa kawkinakatixa, akax juk'ampi, mask'ampi irxatayapxañataki akaxa papa, ¿no? Kunjamsa jiwasanakaxa, jiwasaxa, ¿no?, mä 30 quintal ukhanak apstan, janicha. Kunjamsa jiwasaxa aka apsna mä 60, digamos. Ya. Akaxa mask'amp jilpacha apsna, janicha, ukat mask'it juk'ampi utjaspa akaxa qullqisitu, akaxa markachirinakataki, khitinakatixa papa, akaxa achuyapxi jupanaka. Jall uka amtampiwa akaxa seminario taller ukaxa wakt'ayata. Akaxa wakt'ayatawa mä ingeniero jupampiraki, khititixa jupaxa apnaqawayiwa akaxa mä pusi mara, akaxa ukampiwa sarnaqawayi akaxa, ¿no? Ch'uqi yapuchasina, ukat jupaxa yatiwa kunjamsa jiwa apnaqañasa aka ch'uqi, akaxa yapu. Ukatwa juparu apanita, ukat jupawa yaticht'awani taqi jilatas kullakanakar. Qawqha mara yatxatatasa jupaxa jilata, kamsatasa jilata yatichirixa. Ingeniero Miguel. Jupaw yatichawayani. Jupaw yatichawayani, jupaxa ñasa, walja mä 20 mara experiencia, ¿no? Jall ukhamawa, jupaxa investigación, akaxa papa tuqi wali churanakanxa, kamsatasa akaxa, juyra ukwa, ñasa achutayaskaraki, pero nayraqat pachaxa papwa, jupax wal apnaqawayi, uñt'iwa kunjamsa apnaqañasa aka papax, kunjamsa juk'amp jilxataysna akaxa, producción, rendimientos ukanaka. Aka urunakanxa jilata Moisés, kunjamakïxisa ch'uqi yapuchäwinakaxa, nayrapachanakaxa sapxiwa, jilïr awkitaykanakasa arst'asipxiya, wanumpikiw achuyatäna sasina, aka urunakanxa mä juk'a qullanakampis yapt'atakïxiw sasinaw sapxaraki. Ukaxa wali amuykipañawa jilatas kullakas, churanakanxa yaqhipaxa fertilización química satäna, ukwa yaqhipaxa apnaqapxi. Ya. Ukatxa, ukaxa, kunasasa, este, uraqiruxa, digamos, jan walt'aykixa kunata jiwasaxa, jilanchktan jall uka. Ukhamaw. Jan jiwasa jilanchksnaxa walikiskaspa. Pero aka yatichäwinxa, mask'itaxa apnaqataniwa akaxa fertilización orgánica. Kunas ukanakaxa, biol, akaxa compost, humus de lombriz, jall ukanakawa wakisispa apnaqaña. Principalmente biol, ¿no? Biol jall ukampiwa akaxa, biol ukaxa wal, nutrientes, nutrición de cultivo ukanwa jilata ingeniero arusini, ¿no? Kunjamsa apnaqaña. Ukat manejo integrado de plagas. Kunasa aka paparu mantixa, generalmente gorgojo, maysa tuqinakan. Maysa tuqinakanxa polilla de papa. Kunjamsa uka apnaqañaxa mecanizado, ¿no? Ukaxa manejo etológico sapxi, ¿no? Ukharuxa manejo mecánico, ukatwa químico ukaruxa saraskna, ¿no? Ukanakasa ukanxa, yaticht'awapxätam uka ingeniero. Jallallakipxaray jilata Moisés ukhamatawa, marka markachirinaka jumanakaru jawillt'awayapxaraktam, jupanakaxa jutiri 19 uru, aka sábado uru jistaya uka uruwa jupanakax yatichawayapxani. akhama ch'uqi achuyäwinakarux kunjamsa yanapt'asna, kunamsa juk'ampi achuntaysna, wali jach'anaksa kunamsa achuysna uka tuqinakatawa yatichäwix utjawayani sasinawa sawayapxaraksna. Ukhamaxa chikañcht'asipxañäni aka yatichäwinakanxa wali wakiskirïchixaya, kunatix jutiri phaxsinwa sata, phaxsinwa ch'uqi satantäwis utjani, ukhamaxa wali wakiskiriw marka markachirinaka uka tuqinakana chikañchasiñaxa. Jilata Moisés, contenidos jistanwa uka tuqinakat uñt'ayawayñäni, kunanakatsa yatxatapxani, aka yapuchiri jila kullakanakaxa, niyaw jumanakax wakt'ayawayapxtax kunayman amtanaka, ukhamat askirjama yatxatasiñapataki. Walikiwa. Aka contenido uka tuqinakanxa, kunanakas yaticht'asiwanxa, nayraqatpachxa experiencia, ¿no? Ya. Aka ingeniero saniwa kunjamsa jupax apnaqawayi aka papa, akaxa, ukanxa jalaqtit, janich jalaqtki, achuyasinxa, ukan, ukat payirinsti, akaxa requerimientos climáticos, kawkhansa ch'uq achuysna, kunjam kasta, akaxa variedad ukasa achuspa, aka altiplano, valle, uka tuqinaka, ukas uñt'aña jilatas kullakas, kawkirisa, juyphirus mask'itinasa, jan ratuk apayasksiti, jall ukanakawa, ukanxa yaticht'atarakini, ukxaruxa preparación del suelo y técnicas de siembra, kunjamsa jiwasa satsna, mecánicamente, ukat uraqix kunjamasa, uraqixa sumati luraña, kunjamanakas ukaxa, kunjamañapas, wanu qawqhas apxataña, ukanakwa arusiwani, ukatxa manejo del agua, ¿no? Kunjamsa jichhürunakanxa uma wali pisinti, ¿no? Ukhamay, ukhamay, jichhaxa kunjamsa aka riego eficiente, ¿no? Riego tecnificado. Ukwa, ukanxa aruskipa, ukwa yaticht'awapxatam, ukanxa kunjamasa mä sistema de riego ukaxa, mä hectárea yapuchäwinxa uchataspa, ¿ah? Jall uka. Ukxarusti nutrición del cultivo. Kawkïrinakas wakisi akaxa nutrición del cultivo, ¿no? Principalmente nitrógeno, fósforo, potasio, kuna kawkïri, uka saskayätaninkara, ¿no? Biol ukawa apnaqasispa, ukanakwa yatichäwapxatam jilatas kullakarux, sanidad de cultivo. Sanidad de cultivo sañ munixa kunjamsa ch'uqixa, akaxa p'ikhuki sumaki jiltaspa, ¿no? Ya. Suma, jani, akaxa aynist'kaspati, jall ukawa yatichasini, ¿no? Jan kuna laq'unakasa, ukar mantañapataki, ukanakata. Ukxarusti cosecha y post cosecha. Kunjamsa jupaxa apnaqawayi, kunjamasa experienciapaxa, ¿no? Kunjamsa sapxatam akham apnaqapxañamaxa, ukanakaruwa, akaxi imaña, akïrinakaxa, akaxa jathataki, akïrinakatakisti, akaxa aljañataki, jall ukham, ¿no? Primera, segunda, tercera clasificación, ukanakwa yatichawani, ukxarusti, tecnología de cultivo. Kuna kasta tecnologías jichhürunakan utjixa. Inasa llamuyit maquinanakas utji, kunjam kasta tecnologías ukas utji. Ukxaruxa mercado y comercialización. Kawkharusa jiwasa aljaxsna jilpacharu, kawkhanakarsa comercialización ukanak lursna, jall uka tuqita. Finalmente, aspectos económicos, financieros, gastos, costos, qawqhasa irantasi akaxa, mä yapuchäwinxa, ukat qawqharusa jiwasaxa aljañasaraki, qawqharusa aljaxsna, kunjamsa ganancias ukanakas utjaspa. Ukanakawa arusiwatani uka seminario taller ukanxa jilata. Wali kusapuniw, ukhamax marka markachirinaka, chikañcht'asipxañäni, sasa payampi jumanakar jawillt'anitapxtawa, ukhamatakwa askirjama achuyäwisa utjarakini, jutiri maransa, askirjama ch'uqi llamay supxata apsuwis utjani, ukhamat aljt'asiñataki, akhama aljasiwinakampikixa, ayllunakanxa suyunakanxa, qullqisituxa utjayasitachix. Ukat ukhamapinwa, jilata Moisés, jupasa, ukhamaraki yaqha yatxatirinakampixa, akhama yatichäwinakxa wakt'ayasipkaraki, sapa, jupaxa, uywawichäwinakatsa, yapuchäwinakatsa, akhama amtanak tuqiwa yanapt'askaraki. Jilata Moisés, aka modalidad de asistencia, jistanwa, kawkhansa yatichasini, kunjamanisa, qawqhas chanipaxa, uka tuqit uñt'awayañäni. Ya, jilata. Walikiwa, kasti, apasiniwa, akaxa Cruce Villa Adela, nayrïri apaskän, akaxa taller de engordes de bovinos, pachpa tuqina, akaxa sede de, sala de reuniones, Villa Bolívar uka tuqina, Cruce Villa Adela. Ukatxa qillqantasiñatakixa número de celular jall uka tuqiruki. Uksaru sutawapxarakispawa, pero formulario de inscripción ukawa apayata, digamos. Akaxa WhatsApp uka tuqi, jall uka tuqiti asta qillqantasipxi, uküruki yaqhipaxa, akaxa chaninaksa ukanxa, casi 100 bolivianos ukawa akaxa inscripción ukaxa, sapa participantes ukataki, ukatxa mä certificado, ukhamaraki mä material ukaxa churatarakini jilatas kullakanakaru, ¿no? Khitinakataki sutawapxani ukanakaru. Jall ukampiwa, jall ukhamawa, akaxa, nayraru apasini. Jakhuwinakasti, jilata? Walikiwa, jakhuwisti 73063, jall uka tuqiru. Jall uka tuqiru, ¿no? 73063173, jall uka tuqiru jawsantanipxaspa, mayamp 73063173. Ingeniero Moisés, jall uka jakhuruwa jawsantanipxaspa. Walikipuniw ukhamaxa, markachirinaka, chikañcht'asipxañäni, ukhamatakwa askirjama ch'amanchasiwisa yapuchäwxatxa utjarakini, jilata Moisés, jupawa niyawa arxayt'awaystu, kunayman amtanak tuqiw yatichäwix utjawayani, sasinaw jupax arsuwayi kunjamsa, juk'ampi aka kun achuyäwix utjaspa, akürunakanxa yaqha kasta achuyäwixa utjaraki, uka tuqinakat yatxatäwixa wali wakiskiriwa, nayrapachanakax mayjarakïnaw ch'uqi achuyäwixa, ukhamäpinwa jichhax jupanakaxa akhama yatichäwinaksa wakt'ayasipkaraki. Jilata Moisés, ukhamaxa castellano aruta jawillt'awayarakiñäni, aka luwankasina mawk'ita. Ya, walikiwa. Bien, están invitados todas las personas que les interese, ¿no?, el cultivo de papa, especialmente los que quieran emprender en el área agrícola, en el área, ¿no? Es muy importante conocer primeramente los aspectos técnicos específicos, ¿no? Cuando uno va a la universidad, generalmente tocas superficialmente y no es tan práctico. Entonces, se necesita conocer a un experto que haya cultivado, que haya producido, que haya tenido buenos rendimientos, que haya duplicado, triplicado sus rendimientos en papa y aprender de ellos, yo creo que es la mejor inversión que podemos hacer como, como seres humanos. Y si nos interesa, ¿no?, la producción de papa, este es, yo diría, el momento perfecto, el lugar perfecto en donde tú puedes ampliar tu conocimiento y también, ¿no?, los estudiantes que están ahí interesados, productores que, yo siempre considero esta parte, ¿no? Como productores necesitamos a veces actualizar, incluso necesitamos ir a ese tipo de eventos porque ahí es donde nos reforzamos más el conocimiento, ampliamos, conocemos, van a conocer un experto quien les puede asesorar personalmente, privadamente incluso, ¿no? Entonces, ahí van a tener la posibilidad de llevar su número, llevarse su número y en algún momento preguntar, coordinar todas esas cosas, ¿no? Entonces, es necesario y inscríbanse, vengan, participen, va a ser una mañana muy espectacular donde vamos a tal vez tocar algunos temas más y ahí vamos a también ofrecer otros servicios que nosotros también ofrecemos como consultores. Jallallakipan ukhamaxa, ukhama markachirinaka, ukham arunakampi, aka wakichäw tukuyañäni, chikanchasipxañäni, jumanakatakiwa aka yatichäwinakax sasinawa jawillt'anitapxarakta. Ukham arunakampi tukuyañäni, aka wakichäwinakampixa, yaqha urukamaya, jikisiñkama. Jikisiñkama. Jallallakipan.